Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «Инна раджулан», цхьан къонахчо, «азнаба занбан», цхьа къа дича цо, цо оал бах, Деле оал бах цо: «Рабби, са Дела, азнабту занбан», къа дина ша, «фагъфирху», оцу ша дина долчу къинна гечдехьа, оал цо. И цо аьлча, Дала олу: «Ӏабди, сайн лайно къа дина», олу Дала. Йо, олу Дала, цуьнан хаа хиъна-кх, олу. ХӀун хиъна цуьнан? Гечдеш шен Дела вуй хиъна цуьнан. Ойла, ахьа масала дона къа дича, тӀаккха хьо дохко ваьлча, ахьа Деле олу: «Веза волу Дела, ас къа динера, боккъала оцу къинна гечдехьа», олу ахьа. Ахьа и ала ма-аьллехь, Дала олу, хьажахьа, олу, ша къа дича, шен гечдан дийхира цо, ша гечдеш вуй хаьа цунна, олу Дала. Ша цуьнан гечдеш вуй хаарна, и цунна и хаьарна, ша цуьнан гечди, олу. Аллаху акбар, чӀогӀа бакъ бу. Юха къа до цо, шолгӀа къа до цо. ШолгӀа цо къа дича, юха олу цо: «Веза волу Дела, азнабту занбан», къа ди ша, «фагъфирху», оцу къинна, ша дина долчу оцу къинна гечди, олу оцу лайно. ШолгӀа цо и аьллачул тӀаьхьа Дала юха цуьнга олу. Аллаху акбар, онда бакъ бу и. Дала олу цуьнга: «Ӏабди азнаба занбан ахар», оцу шен лайно кхин а къа ди-кх, олу Дала. «Фа Ӏалима анна лаху раббан ягъфиру занба». Цхьа ма хаьа цунна. ХӀун хаьа цунна? Оцу къинна гечдеш долу Дела вуй хаьа цунна. Цунна и хаар бахьана долуш: «Къад гъафарту лаху», ша цунна гечдина, олу Дала. КхозлагӀа къа до бах цо. КхозлагӀа цо къа дича, олу Деле: «Веза волу Дела, сан къинна гечдехьа», олу. Юха Дала олу цуьнга: «Ша гечдеш вуй хьуна хаарна, ша гечдехьа», олу. КхозлагӀа. ДоьалгӀа иштта къа до цо. ДоьалгӀа цо къа динчу хенахь, чӀогӀа къамел ду, хӀара къамел. Дала маликашка олу бах: «Ушхидукум», хӀай маликаш, олу боху Дала, ша шуна тоьшалла ма до, оцу шен лайно къа а деш, и дохко мел волу, цо шен гечдар мел доьгӀа, ша оцу шен лайна гечдийр ду бах Дала, ойла ца белла. Сан лайно къа мел до, юха и дохко мел волу, юха цо сан гечдар мел доьгӀа, ша цунна гечдийр ду, ша цуьнан дохко валар къобалдийр ду боху Дала, ойла ца белла. ЧӀогӀа къамел ду и. Гечдеш ву-кх вай Дела. Веза волу Дала ша гечдойла вай мел дина долчу къиношна. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.